Christisor Gusmão hamutuk ho Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, segunda ne'e lansa ofisialmente programa merenda eskolár faze dahuluk ba loron efetivu 64 iha Eskola Bázika Filiál, EBF, 30 de Agosto Masin. Ohin lansa programa merenda eskolár ne'e importante tebetebes, no parabéns ba Diretór Edukasaun ba inisiativa importante ida-ne'e. Tanba ita hatene hamlaha ne'e sai obstákulu ka barreira boot ida ba edukasaun ho kualidade. Tanba bainhira labarik sira-nia kabun mamuk, sira labele konsentra ba sira-nia estudus. Iha biban ne'e Prezidente Autoridade RAEOA, Régio da Cruz Salu, konsidera implementasaun programa merenda eskolár ne'e importante, tanba prioridade ona iha Orsamentu Jerál Estadu 2026 nian. Lansamentu ohin ne'e, hanesan ita-nia obrigasaun atu primeiru ita faz parte do Orsamentu Jerál Estadu nian ne'e ba RAEOA. I no ita-nia obrigasaun ba asuntu ne'ebé ke sai ona prioridade iha Orsamentu Jerál Estadu. No kompromisu Estadu atu haree asuntu sosiál ida-ne'e. Ita-nia oan sira tenke ser iha situasaun ida ne'ebé ke di'ak ba aprende. Atu nune'e kontinua aprende, aprende sai matenek. Nah, ita la merenda eskolár la'ós programa ida han maioria iha eskola. Lae. Ou la'ós programa ida ke haree de'it ba katak dadeer la oan, deskulpa, aman, inan, maun sira, biin sira iha uma la fó han, la fó matabixu ba oan sira mai eskola. Lae. Ne'e hanesan parte responsabilidade Estadu ida atu nune'e ita-nia oan sira iha duni kondisaun di'ak ba sira atu bele aprende. Diretór Diresaun Rejionál Edukasaun no Solidariedade Oekusi, Vincencio Kono, informa, fornesimentu ai-han ba iha programa merenda eskolár ne'e maioria produtu lokál no naturál iha tipu tolu, ai-han haforsa, protesaun no ai-han haburas. Programa ida-ne'e foku liu ba ensinu báziku no pré-eskolár. Hahán ida ne'ebé maka atu espesífiku liu maka produtu lokál, modo lokál, modo mutin, lakeru mutin, ou lakeru lokál sira iha Oekusi, fehuk ropa, hudi dubun, na'an karau, ikan, na'an manu ne'ebé mak la'ós manu, na'an manu iha loja, bahasa dehan ayam potong, ne'e lae, ne'e bandu totál. Depois hahán ho ne'ebé maka kímiku, ne'e bandu totál iha eskola. Só hahán ne'ebé maka tenke naturál no produtu lokál. Depois sira mós fó kedas ai-han ne'e iha tipu tolu. Ai-han haforsa, ai-han fó protesaun, no mós ai-han haburas. Ai-han haburas maka ohin sira simu ai-fuan, modo, ai-han ne'ebé fó protesaun maka na'an, ikan, mantolun, tempe, tahu. Depois ai-han haforsa maka foos, bele mós ho talas, bele mós ho hudi. Hudi ne'ebé mak sira tenke da'an. Ida-ne'ebé hudi tasak ne'e tama fali ai-han haburas. Ne'e atu hetan vitamina. Programa merenda eskolár ne'e kobre Ensinu Báziku Sentrál, EBC, hamutuk 11, ho nia filiál sira, no Edukasaun Pré-Eskolár, EP, 17, ba eskola públiku no privadu, ho totál orsamentu gastu nian hamutuk rihun atus lima resin ba loron efetivu 64.